Пример же ма йий в том же Малгобеке. Сире баха цӀабаьхка, адаптационни комиссе чакхбаьгӀа, балха оттабаь. Пример же в том Малгобеке. Масса саг вий вайш, виъ саг вий вайш. Четыре человека с Малгобека. Да. Двое. Адаптированы, или двое, или трое. Двое. Трое. Трое. Пример же ма йий. За 80 саг ма вий, кагий нах ма бий. Саг, аз день приёма граждан долча хана, Минздраве вагӀаш. Малгобекера ва-кх зӀамига саг хьачувеъ. Са вовзац хьона, вовзац. Диъ шу хьалха. Цхьанне дов деш, хӀама деш, цу юкъе вар со. Дийна волаш лаьцар со. Адаптационни комиссе чакхваккхар оаш со. Баркал шоана, Даьла раьза хилва шоана. Сай дезал болаш, сай тӀехье йолаш. ГӀана мо хет сона сай цу юкъе вагӀар. Сона хоза хет-кх, Далла хоастам ба. Вийна вац, таӀазар даь дац. Хьабоалабе ма яхий аз шуга. Аз дош лу шоана. Чубохка дийна болаш чубохка ба шоана. Саго таӀазар ма дергдац цар, хӀама ма дергдац цар. Цар шоаш даь хӀама ер даьд оаха, ер даьд оаха, ер даьд оаха. КъинтӀера довла тхона, харц хиннад тхо, хьа а оале, прокурор ва, прокурорски хьаоттадаь, хьалха вай опыт йолаш дукха нах ма бий вай, иштта карал баьгӀа. Саго хӀама ма дича оаха. Сенна дац оаш? Но, де деза, аз аьннадац, динеча аьннадац, аргдац. Да, яхар, нанега аргдац, вешийга аргдац, даьга аргдац, хьай воӀа отказаться де. ХӀана аьлча, кхо бӀаьзза оаш отказаться де, дега дергдац оаш из. ВоӀ ва из, во вале а, дика вале а, воӀ ва из, йоӀ я из. Ну, вот, хӀанз цу камераш дӀачухьежача дӀаала хотя бы, шо мо нах ма бий багӀаш, хотя бы шоана бӀарахьежа, кхывар цу каша кӀоагача гӀоргвоацаш, хотя бы дӀаала камера чу. Ва нах, дера къонур. Цо фу даьд ма хац сона. Из хьакара воагӀаре, Ӏаьдало новкъостал да ма йоах тхога, ер ма йоах тхога. На вашем примере массанега ях. Ай, шоай да, нана, къабараш безаш шоана дале, совцац шоаш, Дала дукха шо доагӀадар беш. Ӏаш ма долла цу кӀоагача. Хьаарадаха хала да шо, хьаарадаха хала да шо. Ӏаш ма долла цу кӀоагача. Из да-кх аз яхар.